Razagiri goijjé de maincór fuain de. Yá bale ki di giyé de? Zaga di giyé, goru di giyé, gura di giyé, bush di giyé, umbari di giyé, kuda di giyé, fuain bidec di giyé, elóm no fora, córiyotor elóm no fora. Ibár fuain de rasta rasta bim mager, ubár fuain de hókumot gorer, jahador moidanor maze komandar gorer, bade jahador saman bekkún der. Niki fuain dóre toolot dónnan beci behétor óibo, niki elóm dónnan beci behétor óibo? No buzón niki de hotá? E toolotor sombonde, elómor sombonde Hozrot Ali sábottú sual gorer, "O Ali sáb, niki mal beci behétor, niki elóm beci behétor?" Hoó de, "Elóm beci behétor. Elóme elómolare basa." Hoó de, "Elóme elómolare basa." Male malolare hálak goré. Asán, elóm serai. O Ali sáb, elóm beci behétor né mal beci behétor? Hoó de elóm beci behétor. Hoó de kiyá? Hoó de duniyar maze malolar ducmon beci, elómdoror ducmon hom, elómdoror to dustó beci. Hoó de ki de? Furana bole botta bole de, ibáre ekka ador gorí, furana botta masto, ibáre ekka ador gorí, lage de tu tu torkari dibo. Kintu mal faile kiyá? Furana boro beci, ore mal olo, itar maze ekka fuaito ya, ore ekka dom no oito na, itarare beci badi gorer, mutualli gorer, mone mone gorer. O kine hoó de, ibar to ducmon beci, mal olattú dustó beci, mal olaye mal olare hálak gorí kotolot loi za. Kengori hoó de? Elóm. Ite moidanor maze tin no botta botta sunar tal jiji jiji gorer. Hozrot Isa tini wadi aro ki goi? Kotá buzí faron na? Manúc tu ayer jaga iyan to ari ar. Ayer te taimor maze, saáte moidanor maze tin no botta botta sunar tal, ukko manúc só ói roiye. Duizone mocuwara gorétte, ítare hótom gorí dile behétor óibo. Yá, hoó de añára mallum faibo. Hono hotá de. Aiyétte zoni zoni Imam Gozali rahmatullah alaih nizor kitabot lekétte de, uggwá añárar hotá hoói dizo, tui yá mui yá, mouloi no hoói dizo, ki gaf sóra mouloi. Tará bole dui bái aiccí, uggwá Imam Gozali ar uggwá Ahmad Gozali, ottór alem Saudiya. Nizor dhoóñr báiye nomás foráile bole, cóñço báiye fíçottú nomás no foittó. Dhoóñr báiye ba maáre bibad der, "Ó ma, tor fua bicí bodnam óiye né ki? Mor fíçe nomás kiyá no forer?" Maáre hoór, "Zará moloi re tarár mazé moloi no hoilé maincé moloi hoibo né? Zará moloi re tarár mazé gozal no hoilé maincé gozal goribo né? Tui ekka fíçottú nomás foris na." Accá, thík asé, ama. Illa gorí hoiyóre nomás foitté giyé, dhoóñr báiye imamoti gorer, cóñço báiye nomás forer. Asá nimma nomás fori górot aiccí. Dhoóñr báiye saátte salam gorí, "Aró, añár futu nái." "Ó ma, futu ki hoilé?" "Futu añár fíçe nomás kiyá no forer?" "Añár futu, añár Gozali to dóri dóri aiccí, ehón nomás fori aiccí." Maáre hoór, "No hoibo né, kiyá golti óiye, tai no hoibo né." Maáre dahái, maáre elóm dóro. "Ó Imam Gozali, tui Ahmad Gozalir fíçottú nomás kiyá no foros?" "Ó ma, keéngorí foittum? Tor fuar nomás foitté, Ahmad, tor fuar ekka olo. Kunun loi loi, maiya maincé háis loi loi, lalogi loi, tor nomás no foron diriya." Ki loi bolo de? "Tor fuaye nomás foraitté thaimot, tor fuar ekka olo, ziyana ziyana, maiya maincé háis loi loi, ar lalogi loi." "Ó ma, tor fua tor fua hoiye?" "Ó ma, tor fuattún buzái loi za. Tor fuaye kitab lekétte, uwá kitabor mazé háisor mosala leká gorer." Buzón né ki de? "Tor fuattún forané nomásor mazé mosala yar yar goijjé, tolla mottú kocthó gorí dana hoiye." Ehón nomás fori diyé, aiccí de maáre hoór, "Buzí faijjum, buzí faijjum, tui mor fua Ahmad Gozali, tor bóut boro moloi sáb óibi." Ettót bóle, Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ó ma, dehétte, Allar nobi bóle Hozrot Musa ottú Isare hoódde, "E, tuáñr ummotor mazé, mor ummotor mazé Imam Gozali ttóilla manúic dahái asé." Boro hotá bái. Isare to Hozrot Musare hoór gorí hoódde, "Imam Gozali ttóilla manúic dahái tuáñr." Hala Imam Gozali Rosulor no dekéyo, Allar nobire koborot hoói goi, tuáñr fana fana beén moloi sáb óiye, koumore ehón gorí aró kitab ókkol leké. Ei Imam Gozali sábe Mukashifatul Kunuz mazé Hozrot Isar gótona yián leké. Añára to biccác óibolla hoitté, zuwa ekka dilor mazé añki zabo óibolla. Uttara dilor mazé mocuwara ki goródde óibo? Ekzone taré kotol gorí baade, hoóde mal bekkún hána gorí baade beci beci óibo, zot faiye, surfodin salaku. Tará tuka fokkar salake, tará furo furo gorí zot faiye. Hoóde tuáñrattú more kotol gorí no foribo. E mal tin dal asé, añára tin zon, ek tala tala de borat goijjó. Hoóde accá, thík asé. Mocuwara gorí baade. Ekzone hoódde, "Yá, tuáñra hoódde tin zone bútottún." Hoódde, "Ekzon meherbani gorí hoódde bazarot zo. Bazarot zai baade hoódde kessú hána mani kini ano goi, hoódde añára aiyóre hái faribán." Ela bazaror maze ekzon no gelo. Ite bazarot zai hoódde ot boi sut gorí baade hána dui Allah duwa faresor hána ano tilwa. Te tini hána maze bic diye. Buzó tini mori zaibolla. Tini do boi. Ikara dilo ne mori zaibolla bic diye. Ikara dilo ne bic haibar agottú mocuwara gorí belaiyé de bic dile hoi no fare. Ode ite aile mottor taré kotol gorí belaiyó, mala dile ne borat gorí belaiyó. Ela utte ai baade hána gosai di tará hána mala dile taré kotol gorí belaiyé. Ela itará hána aito goijjé, hána e mottor dile mori giyé goi. Ela zomine tinno cúnar tará tinno lac fori roiyé. Hozrot Isa alaihissalatu wassalam zomine añárattú no barari aiyér, saátte tinno lac goijjé, tinno cúnar tará diya gare roi giyói. Mani niki maincór niki jan basaiyé, niki jan halak goijjé? No buzón niki de? Kintu elome maincór jan basa de, elome maincór mal jan halak no goré. Ebar Allar zaate pake mal ola dine malor hók adai no gorér. Malottún zakat no der, malottún hók adai no gorér. "وفي أموالكم حق للسائل والمحروم." Allah Quran maze formar, "O musolmanor jamaat ol, tuáñrar diyonne malor maze gorib ókkanor hók asé, sailor hók." No buzón niki de? "کسی کو بخشا ہے تاج سر پر، کسی کو در در پھرا کے مارا۔" Allah zaate pake tuáñre doulot diye, gorib banda górot goli faribo buli, góror maze luwar dorza diye aró góror maze doulot dorza futti óiye de, mani namma tar hók asé no niya. Ite tar hók ken butte jiba bái? No buzón ni? Ite tar hók maito asé de, tuáñr maito asé de no. Aijja tar hók maito asé de re, tui no diye aró dorza futti óiye de óile, Allah zaate pake tuáñre manin maito no dibo, manin gaire tumi mobile ot dóri mas fattun loi gile gunaile ar mas tuáñr mal fura bilaibo. Ekkán zagar maze ze, ekkán hotá loi aró tozkara ói re. Ó de añára moloi aiyóre ó de astana no diyo, modorasa aiyóre ó de bo. Tará dor ói bondó gorat deri óiye. Óte tará fek solaibolla gorór teng ói aró hotá ekkán bair goijjé. Hotá bair gorí aró 3 din no, tará iyán Allar zaate pake 3 dinor maze fañsor háilla tiya guna di felaiyé. Hoilla tiya? Isab goijjé de cukkurbare jumat fañsor háilla guna di giyé. Kiyá? Ó, tar hók tará no dibo etolla. Allah taala hoódde hók kán no goille mok kán gora fore, mosin no goille kiyan gira fore, molore no abaile kaker mogor aba fore. Foron no zaba. Iín Allaye honikkore ducmoni gorer de no. Malor zohad, malor hók, porosir hók adai no gorer de Allaye guna di fela. Allah honikkor hono bana ne moctari gorer. Mone kor, tará maze lari ar fallatte guna di felaito, hotá buzí faron na de. Iín Allaye tar hók, hók kán no gottala mok kán goratte. Mosin no gottala kiyan gira batte Allar kudurot din na. Hotá buzí faron na de. Ehón Allah zaate pake añárare malin or maze tar hók tará dibolla toufik dan gorouk. Inshallah diyum de, niki no diba? Ede zohad foroz óiye hoile manúic ókkol tún boro zagói. Tará 5 cigul zodi cúna gorór maze tuáñr dibittún kuwar asé de óile, mohór asé de óile, fosol aile 5 cigul 4 ana, 5 cigul 4 ana tuáñr gorór maze cúna asé de óile, inore 40 borat gorí ek borat Allar rastar maze dibela foribo. Gorib gurbare dibela foribo. Gorór maze tuáñttún hái dai baade 1 lak tiya zodi bosór tiya baba asé de óile 2500 dibela foribo. Zodi 100 lak asé de óile tuáñttún 2.5 lak tiya dibela foribo. Zodi no asé de óile Allar zaate pake formar de, "سيطوقون ما بخلوا به." Manúic inor mal dinore bokili gorí ar zohad no gorí, bokili gorí. Mani inore manúic inore koddar maze gonda bana dulai di. Tará mosala buzí faijjó né? 1 lak tiya daire gorór mazé, 1 lak tiyar uore zodi hoilane hoil guzoriyé de óile, 1 bosór guzori giyé de óile, basi roói giyé de óile, hotta biswas gorí bade, korz ada óiye de óile, 1 lak tiyar mazé 2500 tiya, 5 cigul 4 anar mazé, tuáñttú 40 borat gorí ek borat Allar rasta mazé dibela foribó. Ó maiyafuwa, inda añí beçare añár gaá hoilá, inda añáre cúna diyé de, añáttu gari abar roót de óile, kiyamotor maçor mazé manúic maiyafuwa inore bóle, Allar zaate pake sinare bóle, gaf loi aró, faní aró bóle, galottú bóle, uore bóle, zoura gala di aró, hé mikká bóle, siri anibó. Hom maiyafuwa inore. Dine beçai diyé de, mohór mazé háram asé, gole bade asé, gosare hoi bade zohót no hode. Hode este no lo, suamma zohót diya foribó né ki, ki hotri diya foribó, ki hotri doi di diba na. Enne de no? No buzón de re bái? Allar zaate pake añára bekkúnore malor hók adai goríballa toufik dan gorouk. No gorí de óile Allah hoódde, "Allazi jama'a malan wa addada." Ó manúic, zine malore jama goré, malore jama bade goni goni táke. "Yahsabu anna malahu akhlada." Íte guman gorí roiyé de, tar mal hámica táibo, hámica táibo, hámica táibo, táibo no de? Asé no bái? Ei zominor mazé manúic ókkol táke de, bibinno dóre dut dut boite, bosta bosta tañkir dut dut goré. Buzón de ki de? Ítarar Allar zaate pake, ítarar moiddé zominor mazé thík maza forer. Kiyá? Mal loi aró fokári gorónor zoriya, mal loi aró tokabburi gorónor zoriya, malor hók adai no gorónor zoriya. Allah hoódde, "Yahsabu anna malahu akhlada." Ítar malore táke de hísabe guman goijjé. Kalla, Allah hoódde, "Táke de no, táibo." Kene din tuwar? Kene din nar? "Layunbazanna fil hutama, wa ma adraka mal hutama." Allah hoódde, manúic inore añí hutamat golai diyum. Nobire hoódde, añí Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutama hara zano né? Hutama hoódde, "Narullahil muqadatu allati tattali'u alal afida." Allar zaate pakor ó zolaiya ói, ze óile manúcor kolbot furai dibi laibo, kolbot furai dibi laibo. Tará buzí faijjó né? Allar zaate pake añárare malore zere zere estemal gora fore, zen gori estemal gora fore, en gori estemal goríballa toufik dan gorouk. Tái abar óde mode óile mal añára ene salaiye goittó óiye, óde añárattú salaiye maito óiye, añára mal hamaire ó, mal hama, yián mone horaf de no, malor hók adai no gorá, yián horaf de no, hoilam. No solibálla faní lage buli, fanír bóle zodi, noór bóle faní tuile, no dubibo na de, óna, duniyar mazé solibálla mal lage buli, dinor ottú zodi mal tuli diyo de óile, din dubi no zaibo ne? Rong lagaite rong goribo, rong gorle kalla buli gagor tuli baribo na de, rong loibo na, elai zodi duniyar mazé mal lar buli ói, bana malor bise bise, zindegi fura bilani nomaz to no foille, malor hók adai no goille, Allar zaate pake malor sombonde hámaká muwakada no goribo ne? Goribo baba. Allar zaate pake añárare mal hamai, malor hók adai gorai. Zen zen gora fore tará tará diya fore, tará tará diballa toufik dan gorouk. Ar ekkán tarare hotá hoi céc gori. Mone mano to? Añí beci ói. Hozorote Harun Rashid Badshá rahmatullah alaih boro badshá. Onora fúinno de óit fare, Hulafai Abbasiyar bútore. Harun Rashid Badshattú bole fua asé, notun juwan ótte fua. Ek din bole baf bole parlimentot boiccé, bái, Ummadi badshá, ó bole ekka bideci mikká hoór bini aró fana cúra hoór bini aró parlimentot goille boi. Ehón mazé wazir nazir ókkol ótte badshár izzot hoó de, fuaye bái mari mara dofon gori bilaibo. Ótte endilla hoór bini aá goré niya. Ken de tor mazé óiye babo, babo. Tor solasol diba asé, bosoli bilaibo, ittu badshár fuaye, badshár motó gori soloi. Ende tomar hoiye, fuaye honókkan juwab no de. Góror bóle tebal mazé gosái gosó boi roiye. Bái, foro to bái, Allar hókum, óra to mazé boi gái. Bái, gái aró boi gái, óra Allar hókum zagói. Mottor yián dehái. Babore kole parlimentot alare mottor yián dehái bade kottu bair ói zargói. Mare hoódde, "Ó ma, ó górot no táin, ze góror mazé badshagiri beci moza ói giyói, doulot beci moza ói giyói. Ó ma, mor zibon mui gorim boi, tuáñrar zibon tuáñra goró. Ótoi niki óbo? Tóile maye zaibar somot de fuare gór tobba bole kúi dóla lura de. Uzu tuzu banai nomaz fori faribálla. Nizor fuare uggwá Kuran Corif diye, e Kuran Corif uggwá fuañti diye, uggwá luraiyó diye. Tóile somot de fottór mazé biyar addar amole háito faito no faile, beci ar aibár lagbo bole antiyó diye. Añára to ma bandari. Maáttú bára bordac no ói, bafólla hoiyó no fare. E fuar nizor gura fua gottú dar gori maáre bodda amar tule mule asar óibar hono mouka nai. Bas, tui more lom no fabi, tuáñr góror mal dóro tare beci muhabbot ói giyói, din dórmo tuáñrattú bidor ói giyói. En hoi baade nizor fua gottú bair ói giyói. Zai baade Harun Rashid Badshár fua Bosora hoóde córianor mazé aró bole bazaror mazé bínna sóore, ó kuli ókkole ham goré dé. Saudi Arobot endilla bole diya. Bái, aró zaga ekkán tolo goi. Zattu zattu ham goríballa manúic lage dé, dai loi za. Bosór óde córi anor zai baade, Harun Rashid Bashar rahmatullah alaihir fua bazaror mazé manúic ókkole kuli ókkole ham goré dé, bái, eccar fua ere zai baade. Kuran telawot gorá cúru goijjé, Kuran telawot gorá cúru gorí baade. Ar sodosyo bazi giyé, hono ham tam no ba. Murad tuille goi, murad mazé ekkán. Fata óda dala gori ekkán, jobor ekkán, bani ere ebadot gorá diya ere táke. Ar ekdin bínna sóore zai aró boiccé goi. E decór mazé ekku alem accíl, Abu Amer Bosori rahmatullah alaih. Ki nam zobor? Abu Amer Bosori rahmatullah alaih tun góror mazé bóle ekkán tebal tula fore. Birti góror tebal eri zo. Bazaror mazé kuli tuai toki de de, ham gorin na tuai toki de de. Raat de fua Kuran no fona goijjé fua, Kuran telawot goré. Tóile ere hoó, "Butun na, tui ham goribi na?" Niyot fore hoó de, "Óde ham olla koi de, oi ham gorá no foribo." Toi tor tiya hodún lobi? Añáre tor din mazé te tiya diya foribo. Añáre nomazor taim mazé cutti diya foribo. Yar fore tui añáre tiya beci di no fariba, hom di no fariba. En hoi baade, hédin bóle ham goittó giyé, ek dinor mazé ek haftar ham gori félaiye. Hozrot Abu Amer Bosori rahmatullah alaih górot aibare saátte tebal 10 zone gori no fare de, ek dinor mazé ham gori félaiye. Hálí na, ebe se mazé fuaibare tiya bóle añcto ana beci dito sar. Hétolla mazé hoó de, Abu Amer Bosori, añí tuáñlloi hotá kiyá aiccé? Añí zeto tiya loiyum, ói eto tiya loiyum de, ói ken goittám? Tiya bái bínna sóore óde abar ham goríballa fuaibare tuaitó. Saátte bazaror mazé fuaiba dán hozar. Oinno manúic ókkol to buzar loi hotá, illa ekkán Kuran fori fori boi accíl de, bóle, "Amdi fuaiba óde no aiyé niki?" Óde, "Huzur sáb, óde fuaiba haftar mazé óde ek din ham goré, cónibar din ham goré, gale bandor." Óde fura hafta boi táke. Óde tarfore abar cónibaror din óde ham goittó aiyé de. Onor to óde ham goittó lage tóile, añí te cónibar lok faiba de. Abu Amer Bosori lekér de, óde cónibar foijjonto hamore fissá dale aró, óde cónibaror din bínna sóore aró sofor goi diya. Óde fuaiba Kuran telawot goré, óde agor cóñr loi góror mazé ham goittó ainnám. Óde fuaibare ham goraiyí, durottu óde sur gorí sai roiyum. Fuaibaye mosolla mari baade, mosolla bicái dile mattor óde iín ókkol falti de, aró mosollar mazé boiyé goi, tará dua goré. Allahul Maula, Allahul Kul. Talla Allah ó zagói, talla bóle bekkún ó zagói. Iyó foijjonto Allar zaate fake musafar gorí diyé. Ó Id, mor banda, Harun Rashid Bashar fuattú duk gorí rogóre man tui irottún faldi za foribo. Allah fare ki no fare zobor. Ham gorí baade hádin na diti arekka beci dito sar. Abu Amer Bosori hoó de, mui sini faijjum, fuaibar morot tabala de, mui sadi ham buzí faijjum. Óde tiya de dun mokor goijjé, dun loi dun birai di birai. Óde tarfore cónibaror din abar óde ham goittó tuaitó giyé de, óde somot de bazaror mazé fua nai. Óde manúic ókkole hoó de, "Ó Abu Amer Bosori, fuaiba diya biyaram foijjé de, óde ham gorí aiccíl ta." Hoto hoçé, hoto murar bútore, furaiba hoto murar mazé bacakkar mazé laddi giyé añára. Rattó ottór mazé bemocir halator mazé foijjá bóle. Hozrot Abu Amer Bosori rahmatullah alaihi zaiba de foibar rahmot mazé holla gán di, zettór mazé suk fagaiyé. Zettór mazé Abu Amer Bosori hoó de, يا صاحب لا تغتر بتنعم، فالعمر ينفد والنعيم يزول. وإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم أنك بعدها محمول. Ó Abu Amer Bosori, duniyar niyamot de tuáñr no bore, duniyar niyamot dóro tuáñr no zanta. Tuáñr mani no fura zaibo goi, tuáñr umor fura zaibo goi. Zettór mazé manúic ókkolore hottú dóri haitta tuli kobor mazé loi zaibi. Buzí faijjós, zettór mazé toré ekzone haitta yián mazé tulibo de, yián ekká tui monot goris. Tui sómmat hoódde. Buzí faijjós de? يا صاحب لا تغتر بتنعم، فالعمر ينفد والنعيم يزول. وإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم أنك بعدها محمول. En hoiba de, Abu Amer Bosori hoó de, ó Abu Amer Bosori, more gam mazé fárak ba, jubba dehón, nel dehón mor. Ibá loi aró more tuáñttú ki diya foribo, kafon diya foribo. Hoó de kafon mottú dibi ri? Hoó de noiya gór duniyar mazé tún lage de. Koborot zagói de manúic ibáttu noiya gór, honó ekká hoó de asú no táke. Mor jubba ibá loi more kafon diya foribo. Óde tuáñra te more gusól diba, e mor Kuran dóni goré dibilaiba, gorí diba, e mor luraiba, Ó more de maincé koboror mazé dafon de tará dibilaiba. Ó Abu Amer Bosori rahmatullah alaihi, e anti ó dehón né, anti ibá loi zaiba de Bogda Córifot zai, Hozrot Harun Rashid Badicá rahmatullah alaihi re hoiba de, gorib uggwá musafir fordeci, bideci, ótoba be-wotoni, tuáñlla bóle anti uggwá dibe bóle, ibáre hoiba. Ibá duniyattu giyói bóle hoiba, ibá tuáñlla kiyamotor maidanot loibo, hókumotor mazé ekká tuáñre hoiran no óito mana goittó hoibo, mana goittó hoibo. Allah dibe de babo. Ettór mazé Abu Amer Bosori rahmatullah kitabot boyan de, tóile mui godi bajjon diba, Rashid Badicá fuade. En hoiba de, aste gori goriba gori ar óde jannan duniyattun urai goi. Ibáre dofon tofon diba de, ibáre dofon tofon diba de, garaiba de. Óde mui ibár osiyot óde fura goribolla more hoi mutabek, ó Abu Amer Bosori, mor zodi osiyot yián fura no goró de óile mui tuáñre maf no di, kiyamotor maidanot mui tuáñttu bodla loi. More anti ibá loi zai, Kuran Córif ibá loi zai, aró Kuran Córif ibá loi zai, ibá loi zai bade mor baf dahá Rashid Badicáre diba goi. Óde mui óde Bogda Córifot zai aró Bogda Córifor mazé, Karakor Bogda Córifor. Óde somot óde Badicár óde lockor ókkol furar uore suwar. Óde foila 1 lak nil giyé goi. Yar bade óde ar 1 lak nil, yar bade ar lak. Mazé óde Badicá, fisóttu 3 lak, muúntu 3 lak. Óde 6 lak lockor loi, Harun Rashid Badicá rahmatullah alaihi óde sofar neille. Ala moto tolai uwa foijje. Ó sóri mikká fattórottú ibá dhak maramor. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kerabotor wasta loi sual gora mor bóli dhak maramor. Ó Badicá sab, mor hañsé uggwá gorib fordeci óton amanot asé, tuáñre dibálla. Óttuka tuáñlla zolawá boró, ida tuáñre dhak maijjam, Badicá fúinné. Badicáye há de mor de manúic ibá dhak mor dhak ani do. Ani de tuáñr mazé diyum, Badicáye mor de mui musafir tuáñr górot, tuáñrde manúic ibá loi zaiba de. Ar Badicá górot rakí aró ibáre hána bani dibi. Añí de tuáñr mazé musafir tó aiccó, manúic ibáre hána tuáñr mazé gosái dibi. Badicá táki soborottún mai sánit fore ba, 1 hafta fore soborottún ai aró. Há de more hoór, torwandore hoór. Ó, bosórottú Abu Amer Bosóri ze manúic ókkol goi. Ibár dare bade gum uziya kamar ókkol ibár dótto Abu Amer Bosóri. Ekka mor dhak aiyó, more ekka mamula keén keén de hoó. Óde bóle, óde onor bua de no sinom. Óde bua ibá bazaror modde óde ham goittó. Ibá loi bade kobor debat tuillóm. Ó Abu Amer, ettór ekka ham gorí diyum, Allar nobire goijjíl uggwá fuain diya. Ba Allar nobir sába Abbasor hándaná bónor, ibáre tui keéngorí ham goráiyos? Ó baicca zat, añára Allahttu maf gorór, sáre óttu maf gorór, tui onor fuadóna dinó. Ó Abu Amer Bosóri, e fuar hotá ekká more buzá zana, mor hoillar tánto duniyattú giyói. Ekká tui mor fuare tofon diyótte, mor fuare gusól diyótte, attán ekká more dekón, ekká fuic, hoillar ekká bade aró thánda goró. Ana hoto bái, aró sit bái. Táke loi zai bade, kule bade na bodol loi bade. Aró sit bái, zabe, tofkane re sukor bani félai dibi raiye. Ó loi bade. Izar hade mara hote malla kobor saman toyar goro buli hoi, bosor lai hoiye goi. Ar kobor lai hote, duniyat to dottiyo, tui ki hoi goi, hoi, tui tor bide bide ayo, boro duniyar mazé kiye tai na baiyo. Ze ton doro tor na boson gore tui mor bottu baire yo. E ton doro din mottu ette na hote fala di aro baire wa buribo. Ze kobor tui binna, mottu bina buribo, ze kobor tui giyo, mottu da buribo. Ó musolmanor jamat, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دین بچانے کے لیے۔ وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر، وكم من قبر محفور وصاحبه بالسرور مشغول. Hoto koborot kuri kuri nano gi goi. Koborot mazé bole manúc okkol aijjó duniyar mazé duniyar doulot loi moshgul ói giyói. Etolla bái o muhtaram buzurg dosto, Allar date doulotor bira kiyamotor moidan mazé dehan, kiyór bira bái? Doulotor bira beci douribo. Allah Quranor mazé, وبشرهم بعذاب أليم. Doulot joma goribar, doulot hotá no hoite manúc okkolore kúci gori do, azab alimor. Azab alimor dor dor azabore kúci gori do hote. E azab há no fore na, doulotor bira há no fore na. Allar date doulotore zen gori estemal goitte, estemal goitte, estemal goribar Allah, Allar date toufik dan goro. Inshallah bái, Allar date oi din mutabek biya gore amol goribar Allah toufik dan goro.